يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Даьлах кхераш вола бусалба саг, АллахӀа теша ма везза, цу АллахӀа теша волаш вола бусалба саг, из теша везача балхах болх ба Дала шийна оттадаь долаш дола рузкъа, лакхаволча Дала шийна оттадаь йолаш йола Ӏоажал, из тешаш хилар. Из Ӏоажал яхаш йола хӀама а, Ӏоажал фуй, саго дунен чу йоаккхаш йолаш йола ха я из. Иштта лакхаволча Дала шийна денна долаш дола рузкъа а, из рузкъа шийна лора а, цунах боарам оттабара а, цох шийна ше йоаккхаш йолаш йола дунен чура Ӏоажал, цох ха тохар а цаӀ волаш вола АллахӀ волга дог тешдеш хила веза иман дилла волаш вола бусалба саг. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه أربعين يوما, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. МоллагӀа шох хӀара саг, йоах Пайхамаро, из дунен чу валар мишта хул аьнна аьлча, наьна кера тӀа 40 ди ха йоаккх цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, 40 ди ха йоаккх цо хий долаш, йоах. ثم يكون في ذلك علقة مثل ذلك. Цул тӀехьагӀа кхы а 40 ди ха йоаккх цо доттаденна цӀий долаш, йоах цо, хий дӀадаьнначул тӀехьагӀа. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀехьагӀа из доттаденна долаш дола цӀий хинначул тӀехьагӀа кхы а 40 ди ха йоаккх цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цкъа кхаллал йолаш йола дулх чӀегӀа, цхьа кӀеззига долаш дола дулх, цхьа кусок мо волаш ха йоаккх цо, йоах, наьна кера тӀа. ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح. Цул тӀехьагӀа лакхаволча Дала цу наьна кера тӀа долаш дола цу бера, лакхаволча Дала малейк дайт, йоах. Цу малейко цу бера са чудохийт, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ويؤمر بأربع كلمات. Лакхаволча Дала цу малейкага амар ду, йоах, диъ хӀама, диъ дешаш тӀа амар ду цунна, йоах. بكتب رزقه وأجله وعمله. Цунна, цу наьна кера тӀа долаш долча бера, цунна тӀа хургдолаш долаш дола рузкъа, цо укх дунен чу дуаргдолаш дола рузкъа. Иштта да аьнна, цо укх дунен чу йоаккхаргйолаш йола ха а, цо ергйолаш йола Ӏамал а, وشقي أو سعيد, е даькъала хургва из укх дунен чу, е даькъаза варгва из, из диъ хӀама дӀаязде аьнна амар ду, йоах, лакхаволча Дала цу малейка. Цу малейко из дӀаязду, йоах. Из бахьан долаш бусалба саг дог тешде дезаш ва лакхаволча Дала шийна оттадаь долаш дола рузкъа, шийна оттадаь йолаш йола кхел, шийна укх дунен чу оттадаь йолаш йола Ӏоажал хьалххе лакхаволча Дала из оттадаь хилар. Элчано аьннад иштта, صلى الله عليه وسلم: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة, йоах Пайхамаро. Лакхаволча Дала ше хьа мел кхелла долаш дола халкъ дий, е кхоллам, кхоллам яхар фиӀл да, творени яхар да из. Цар кхелаш лакхаволча Дала дӀаяздаьд шоана, сигаленаши лаьттеи хьакхоллалехьа, 50 эзар шу хьалха дӀаяздаьд уж, йоах. وقال: وعرشه على الماء. Цу заман чухь Даьла Ӏарш хин лакха дар шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа из кхел яхар, лакхаволча Дала, валлахӀи, вай хьакхоллалехьа лакхаволча Дала вай фу дергда, вайга малагӀа фу кхоачаргда, вайна ше малагӀа рузкъа лургда, хӀара саго укх дунен чу йоаккхаргйолаш йола секунда, ше мел долаш дола хӀама лакхаволча Дала дӀаяздаьд, валлахӀи, халкъ хьакхоллалехьа дӀаяздаьд ше мел долаш дола хӀама. АллахӀа цхьа хӀама къайлагӀа дац цу балхах, цхьа хӀама къайладаьгӀа дац. ХӀана аьлча Даьла Ӏилма дизза да, Даьла Ӏилма эшам боацаш да Даьла Ӏилма. АллахӀа тоам бац ший Ӏилмагахьа эшам хила, е из Ӏилма сов доалаш хила, е из Ӏилма кӀезиглуш хила, хӀана аьлча АллахӀа, валлахӀи, вай хьакхоллалехьа хайнга вай фу дергда, вайга фу кхоачаргда ховш хиннав из АллахӀ, яхар да из. Дала йоах Къуръан чу: «وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا», йоах Дала. Дала хьакхелла долаш дола са, из дегӀ цунна тӀехьа далар хургдац хьона, йоах. Из лергдац хьона, лакха волча Дала пурам денна мара. Лакха волча Дала шийна оттаяь йолаш йола, ха техха йолаш йола Ӏоажал, из чакхъяллалца мара. «ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها», йоах Дала. Укх дунен чура маьл безаш вола саг вий, йоах, дунен чура маьл фу кхой хьона? МоллагӀа айха хьаеш йолаш йола Ӏамалгахьа хьа уйла дуне дахка хилар я из. Е моллагӀа айха хьаеш йолча Ӏамалгахьа цхьа дунен пайдах цхьа пайда хьайна кхачийта, е адамаш раьза де, е айха хьаеш йолаш йолча дика Ӏамалца, цу дика Ӏамалга гӀолла да хьайна дунен пайда баккха аьнна. Из ловш волаш вола саг, оаха из дунен пайдах пайда дӀалургба цунна, йоах лакха волча Дала. «ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين», йоах Дала. Бакъда кхоана къематденга дог доахаш, кхоана къематдийнахьа хургдолаш дола вахарга дог доахаш, цига хургболаш бола маьлага дог доахаш, Ӏамал хьаеш волаш вола саг, оаха кхоана къематдийнахьа йолаш йола йоал, кхоана къематдийнахьа хургболаш бола маьл лургба цунна, йоах лакха волча Дала, шукр даьчарна, аз денна долаш дола ниӀматашта хам баьчарна диканца бекхам бергба аз, йоах, сов боахаргба оаха уж маьлага, йоах Дала. Из бахьан долаш, из Ӏоажал яхаш йолаш йола хӀама, сагага кхоачаш долаш дола вахар, вахар чу цо йоаккхаш йолаш йола ха, лакха волча Дала ха техха а, иштта Дала ший хӀара саг, хӀара дегӀ мел а метте дала дезаш да, Дала оттадаь да. «ولكل أمة أجل», йоах Дала. «فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». ХӀара тоабанна, хӀара метте бахаш болаш болча наха, царна ший-ший дийна Ӏоажал еннай оаха, йоах лакха волча Дала. Цар Ӏоажал хьакхаьчачул тӀехьагӀа цхьа сахьате хьалха бергбац уж, йоах, шоай Ӏоажала. Цхьа сахьате тӀехьа бергбац уж, йоах Дала. Цу тӀа дийна, да, мунафикъ нах пайхамара заманга хинна болаш ба, صلى الله عليه وسلم, мунафикъ нах ба. Уж мунафикъ нах, цар шоай Ӏакъида талха хиларга хьежжа, шоай дегаш лазара хьалдиза хиларга хьежжа, шоай дегашка йоаккхаш йолаш йола шеконашка хьежжа, из бакъдолаш дола иман шоай дега чу Ӏад ца даларга хьежжа, цар еш йолаш йола рассужденеш я хӀанз цу дина балхагахьа. Цар оалаш долаш дола дош а, царна хеташ долаш дола хетар-моттар а ший тайпа хиннад. ГӀазота пайхамар араваьннав, صلى الله عليه وسلم, цу гӀазота бусалба нах а, керста нах а, даа хьа боабеш нах, даа хьа човнаш еш, даа хьа зенаш хулаш, иштта хӀама дий из тӀом яхар. Цу тӀема тӀа Элчанца, صلى الله عليه وسلم, уж арабаьннача хана, шоашта дийна цхьа толам беча, цхьа дунен пайдах шоашта пайда беча, фос яле а, е моллагӀа дунен пайдах шоашта пайда тӀабеча, цига чу дийна гӀад ухаш хиннаб уж мунафикъ нах. ХӀа, тхо шоашта да, тхо бусалба нахах да яхаш. Бакъда цхьа кӀеззига цхьа царна зе хулаш дола хӀама деча, цига чу дийна шоай дега чу долаш дола нифакъал мехтаргдола хьагучадаккха болаш хиннаб уж. Дала йоах цар хьакъехьа: «يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا». Вай укх балхагахьа вӀалла а лоӀам баларе, вай вӀалла хӀама карадаларе, укх метте даьккха а даьккха, вай лата хургда ма дацар, укхаза вай доадаь хургда ма дацар, аьле, оал цар, йоах. «قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم», йоах лакха волча Дала. Даа ала царга, йоах, царна хетар гаьна ма да, йоах Дала. Царна хетар гаьна да, кхыметтел иштта тӀема тӀа дӀа а баха, цу метте дӀанийсбенна, цига чу лата-лата, е царна цох зе хинна, цу метте царна Ӏоажал, цар чакхъялар дале, е дегӀа царна хулаш долаш дола зе дале, из хӀама цу метте царна ца кхаьчача а, лакха волча Дала царна яздаь йолаш йола Ӏоажал, царна яздаь долаш дола валар, шоай цӀагӀа, шоай фусамашка уж боллашехьа, цӀагӀа Ӏийна болча уж, лакха волча Дала цу фусамара ара а баьха, царна валар тӀакхоачаш долаш дола бахьанех цхьа бахьан оттадаь, шоай леча метте дӀакхоачаш баргбар уж, йоах лакха волча Дала. «وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور», йоах лакха волча Дала. Бакъда из Дала шоана тӀадуллаш дола хӀама-м из духьала шун наькъашка долаш дола хӀама зе аьнна, шун наькъашка долаш дола нифакъал арадаккха аьнна. Иштта дийна лакха волча Дала имлажнаьха дегашка йолаш йола из дог цӀенал, из гучаяккха аьнна, мара лакха волча Дала оттадаь дац, йоах, шо зер. Бакъда лакха волча Дала-м шун наькъашка долаш дола хӀама, хьулденна долаш дола хӀама а, из ше мел долаш дола хӀама лакха волча Дала ховш ва, йоах лакха волча Дала укх аяташка. Хьал цо хьагучадоаккх, из саг ший валара бахьан, ше мел чӀоагӀа цу валара лоравелча, лакха волча Дала шийна оттадаь долаш дола валар, шийна из валар оттадаьча секунд чу, лакха волча Дала шийна из валар оттадаьча моттиге е хьалха ца воалаш, е тӀехьа ца воалаш, лакха волча Дала шийна из оттадаьр ховш ва, иман дилла вола бусалба саг. Цу тӀа дийна, из гӀулакх цо АллахӀага дита да. ХӀана аьлча шийга, цох цхьаккха а дийна, тӀехьале, цу Ӏоажала тӀехьале, шийга йоацилга хов цунна. Бакъда мунафикъ нах, уж мишта ба хьона аьлча, Дала вай укх метте нийсденна децаре, укх Элчанна тӀехьа даьнна, صلى الله عليه وسلم, вай укхаза арадаьнна децаре, тахан вайга кхаьча долаш дола зе кхоачаргдар, вай наькъара вай кхоачара нах боабаь хургбацар, царга валар кхаьча хургдацар яхаш, иштта да цу мунафикъ наьха хьал. Из бахьан долаш, иман дилла саг цу мунафикъ наьха белхах, валлахӀи, гарга ваха йиш йолаш вац из. Цу тӀа лакха волча Дала укх лаьтта мел долаш дола, ший хьа мел кхелла долаш дола дийна хӀама, укх лаьтта дӀа мел лелаш долаш дола хӀама, лакха волча Дала из хьакхолларал совгӀа, цу хӀаманна рузкъ деннад Дала. Рузкъ яхар фуд хьона аьлча, укх дунен чу уж адамаш а, моллагӀа дийна долаш дола хӀама, хьайбаш уж дале а, фордачаш, чӀари уж дале а, оалхазараш уж дале а, оакхари уж дале а, лакха волча Дала дийна мел долаш дола хӀама, рузкъ денна дӀаоттадаьд. «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين», йоах лакха волча Дала. Укх лаьтта цхьа а дийна дӀалелаш цхьа хӀама дац хьона, йоах лакха волча Дала, цунна луш долаш дола рузкъ шийна хьатӀаийца мара, йоах Дала. АллахӀа шийна хьатӀаийцад, йоах, цу хӀаман рузкъ. АллахӀа из хӀама кхоабаргбат, из леладаргбат аьнна. АллахӀа хов, йоах, из хӀама хьадаьнна долаш йола моттиг а, из хӀама дӀагӀоргдолаш, дунен чура арадоалача хана, из хӀама лергдолаш йола моттиг а лакха волча Дала, АллахӀа ховш ма йий из, йоах. Цу тӀа дийна, лакха волча Дала: «وفي السماء رزقكم وما توعدون», йоах цхьаькха аятагахь. Шун рузкъа сигаленашка да шоана, йоах. Лакха волча Дала шоана чӀоагӀо яь долаш дола хӀама а сигаленашка да шоана, йоах. АллахӀа моллагӀа дийна доаха дезаш долаш дола хӀама, сигалара Ӏомохкадеш дола, сигалара Ӏодайташ долаш дола рузкъа царна доаха дезаш да, моллагӀа долаш дола хӀама. Цу тӀа пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀанз мел хьоахадаь долаш дола аяташ, хӀанз вай мел дувцаш долаш дола ер аяташ, Дала хьа мел дезаш долаш дола ер къамаьл ший китаба чу, цу Къуръан чу, из кхоачам болаш да иман диллача сага ший вахар, ший валар а, шийга доагӀаш долаш дола рузкъа а, из ше мел долаш дола хӀама АллахӀа бе доаллаш хилари, цу хӀаман ше дийна сагота де дезаш ца хилари, цун кхоачам болаш да хӀанз вай хьоахадаь долаш дола аяташ. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن روح القدس نفث في روعي», йоах пайхамаро. Жабраил малайко сона дагтессар, йоах: «أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها». Са дий, Дала хьакхелла долаш дола са, Дала хьакхелла долаш дола дегӀ, из дийна лерг ма дац хьона, лакха волча Дала шийна оттаяь йолаш йола Ӏоажал, из чакхъяьнна яллалца лерг ма дац хьона, аьнна. «وتستوعب رزقها», Дала шийна оттаяь йолаш йола Ӏоажалга хьежжа, шийна иштта дийна Дала оттадаь долаш дола рузкъ дий, укх дунен чу Дала оттадаь долаш дола рузкъ, из цунна чакхдаллалца, из рузкъ диадаллалца, из дегӀ Дала дӀакхалхаргда ма дац из, аьнна. «فاتقوا الله», йоах тӀаккха пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀах кхералаш, ва нах, йоах. Ва бусалба нах, АллахӀах кхералаш, йоах. «وأجملوا في الطلب», йоах, оаш рузкъ хьадоаккхача метте, из рузкъ хьадаккхар хоза делаш, йоах, хьаьнал делаш, цӀена рузкъ мара ма даккхалаш, йоах. Из рузкъ хоза дар яхар фуд хьона аьлча, цхьадола рузкъ да явно дийна хьарам долаш хул, цхьадолаш дола рузкъ. Из рузкъ хьайна хьарам долга ховш, из рузкъ хьадаккхар духьа, вӀаьхий хилар духьа, кӀезига хьайна дунен чура паргӀато яккхар духьа, пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гарга ма во цу хьарам хӀаман, йоах. А цхьадола рузкъ хул, Даьла хьарам да хьох, хьаьнал да хьох, аьнна хинна ца Ӏеш, цӀена да хьох ер, бӀеха рузкъ да хьох ер, мичахьара доагӀаш да хьох ер, аьнна хул цхьадола рузкъ. Цу гӀулакха метте лорале, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу тӀа дийна: «ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية», йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Шух цаӀ тӀа ма вугалва, йоах, из шийна хьатӀадаккха гӀерташ, ше даккха гӀерташ волаш дола рузкъ дий, из хьатӀадена ца доалаш, цхьа сабар веха хул-кх саг, хьадаккха гӀерташ, из рузкъ ший карара далар кхераш. Вот из рузкъ хьай карара далар хьо кхераро хьо тӀа ма вугалва, йоах, хьарам наькъа тӀа из рузкъ даккхара, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «فإن الله تعالى لا ينال ما عنده إلا بطاعته», хӀана аьлча АллахӀа гарга долаш дола хӀама, АллахӀа мутӀахьа волаш мара хьадоаккхалуш дац хьона, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу тӀа дийна, вӀалла дийна цох хьакхаваьнна ца воалаш, духхьал дийна рузкъ шийга хьакхаьчача, из ахча яхаш дола хӀама, е шийна цхьа дунен рузкъах, дунен пайдах пайда дийна хьасовбаьлча сагота воацаш, духхьал дийна хьарам дар, хьаьнал дар къоастадеш воацаш, иштта ма хилва, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Лакха волча Дала цунна яздаь долаш дола рузкъ хьакхоачаргда шоана, йоах. Из бахьан долаш пайхамара асхьабаша оалаш хиннад. Саго дӀа а ваха, хьарам наькъа тӀа рузкъ даьккхача, оалаш хиннад цар: «ВаллахӀи, цу саго кӀеззига сабар дича, кӀеззига цо сабар даь даларе, хьаьнал наькъа тӀа, из цо хьарам наькъа тӀа хӀанз даьккха долаш дола рузкъ, хьаьнал наькъа тӀа Дала хьатӀадоаладаь хургма дар цунна. Бакъда шийна Дала оттадаь долаш дола рузкъа хьалхаваьнна, хьарам хӀама хьа а харжа, хьарам хӀама дар цу саго», аьнна, оалар, йоах пайхамара асхьабаша. Из бахьан долаш, из рузкъ лорадар яхаш долаш дола хӀама чӀоагӀа дийна бусалба саго терко е езаш хӀама да из. Тахан дӀахьажал хьо, бусалба дина дох тхо яхаш болаш бола нах, бусалба вежарий да тхо, тхо бакъдолча дина тӀа нийсденна да тхо яхаш долча нах, хийла корабоагӀа хьона царна юкъе, шортта корабоагӀа хьона, шоаш хьадоаккхаш долча рузкъа вӀалла уйла ца еш, хьарам да хьогӀ ер, хьанал да хьогӀ ер, мичахьара дена да хьогӀ ер, ер базар йиш йолаш йий хьогӀ, мишта еш базар я хьогӀ ер яхаш. ТӀаккха дийна хьарам хӀама тӀехьа ваьнна саг, риба базара тӀехьа ваьнна, е хьарам наькъа тӀа базар чакхйоахаш, вӀалла дийна тохка ца тохкаш, Даьла, хьанал я хьогӀ е хьарам я хьогӀ ер аьнна тохка ца тохкаш, из базар хьарам рузкъа тӀа а ваьле, ший дин духу дей дӀавода саг. Цунна хет дийна тахан ший из хьарам хӀама хьадаьккхачул тӀехьагӀа, хӀа, тахан кӀезига сай таро тоаергья аз, кхоана тоба дергда аз аьнна хет цунна. Бакъда АллахӀа мекарло мел чӀоагӀа я хац цунна. ХӀана аьлча АллахӀа цу тахан Ӏаш бе а бур бо, из кхача бахьан долаш лакха волча Дала Ӏазап де йиш я цунна. МалагӀа Ӏазап де йиш я цунна лакха волча Дала? Цун дег чу долаш дола иман, цун дегӀаца долаш дола иман лакха волча Дала кхы юха ца дайташ дӀадаккха йиш я цунгара. Вот из да кхераме хӀама. Дала Ӏа даьккха долаш дола хьарам рузкъа бахьанце, Ӏа Ӏаш беа болаш бола хьарам кхача бахьанце лакха волча Дала хьогара иман дӀадаккха йиш я яхар фу яхар да хой хьона? Из яхар да хьона лакха волча Дала, из хьарам кхача Ӏа Ӏаш балехьа, хьа хинна долаш дола иман хьал, цу иман хьалца кхы дӀа ца ваха тарлу хьо, вӀалла из дунен чу йоаккхаш яхар да из. ХӀана аьлча Дала Ӏазап шин тайпара ду ший лаьшта тӀа. Цхьадола Ӏазап да лакха волча Дала деш долаш дола Ӏазап, царна дунен хӀама царна бала беш. Цхьадола Ӏазап да лакха волча Дала деш цар дин хӀама бала беш, лакха волча Дала иштта дийна тайп-тайпара ду Ӏазап. Цудухьа дийна МуӀаза йоах, радияллахӀу Ӏанху, ший лакха волча Дала шийна ше хьалаайдича ши кулг, шийна жоп далар дезаш волаш вола бусалба саг вий йоах, ший кер чу фу Ӏаш доал хьожал из йоах. Хьарам рузкъах хӀама Ӏаш доалий хьожал из йоах ший кер чу. Нагахьа санна хьарам хӀама дуаш из вале, лакха волча Дала цунна дуӀайна жоп лургдац шоана йоах. Из цхьа хӀама кхоачам беций бусалба сага, хьарам рузкъа лоравала? Ӏа ши кулг хьалаайдаь АллахӀага дуӀа дича, Ӏа деш долаш дола дуӀа хьона, цу дуӀай юкъе латташ долаш дола хӀама Ӏаш беа болаш бола хьарам кхача бу хьога йоах. Из фу яхар да аьнна аьлча, хьарам рузкъа дуаш волаш вола саг лакха волча Дала цунна дуӀайна жоп лу ца яхар да из. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа наькъа араваьнна волаш вола саг хьоахавеча метте, наькъа араваьнна, أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء, гаьннача наькъа араваьнна саг ва, кӀаьда ва, ну, этта ва, ший ши кулг дийна хьалаайду цо йоах, сигаленашка хьалаайду цо ший ши кулг. «Я Рабб, я Рабб», яхаш, АллахӀага хьоасталу из йоах, хӀей, со кхелла, со доалахьа веш, со Ӏалашвеш волаш вола Даьла, яхаш, Даьлага дуӀа деш ва-кх йоах цхьа лай. Цигача йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун дуӀайна Дала жоп лургдолаш дола бахьанаш дий цу саго хьалеладеш? Наькъа из хилча лакха волча Дала цун дуӀа жоп далара гарга оттадаьд. Наькъа кхо вий, гаьннача наькъа водаш вола, хьаьналча наькъа водаш вола саг. Цун дуӀа Дала дика жоп луш да цӀагӀа вагӀаш волча сага дуӀайна хьежача. ШоллагӀа, дийна ши кулг хьалаайдаь, АллахӀага хьо хьоаставалар дий, дуӀа деча хана. ВӀалла ши кулг хьал ца айдеш дуӀа де йиш мий АллахӀага? Ну, ши кулг хьалаайдаь Ӏа деш долаш дола дуӀа жоп далара гарга да, Дала дикагӀа жоп луш да из. КхоалагӀа, из «Я Рабб, я Рабб» яхаш, الإلحاح في الدعاء оал цох. Иштта деш долаш дола дуӀа, Ӏайшата аьннад, радияллахӀу Ӏанха, иштта деш долаш дола дуӀа, иштта АллахӀага кхайкаш волаш вола саг, цун дуӀа жоп луш да шоана аьнна. Хьал кхо бахьан даьд цу саго, Дала ший дуӀайна жоп далийта аьнна, кхо бахьан даьд цо. Яхар йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала цун дуӀа дӀа ца эцара бахьан долча метте. Хьал Дала цун дуӀа къоабал ца дара бахьан долча метте. «ومأكله حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام», йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бакъда йоах цу саго, АллахӀага дуӀа ма ду цо, шийна жоп дала бахьанаш лахац цо. Бакъда цо Ӏаш болаш бола кхача а хьарам ба цунна, цо Ӏаш мел долаш дола малар а хьарам да цунна, цунна тӀадувхаш дола барзкъа а хьарамча хӀамах, даьккхача хӀамах ийца да цунна, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «فأنى يستجاب لذلك», йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ай, цу ву сага Дала жоп мишта лу, йоах, цун дуӀайна? Цу тайпа сага Дала жоп мишта лу, цун дуӀайна жоп мишта лу лакха волча Дала, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьарам рузкъа ший чукхоачаш хилча ха деза цунна, лакха волча Дала цхьаннахьа гӀолла шийна цхьа из рузкъа балийна доаккхаргдолга ха деза цунна. Даьлах тешам бе безза тешаш волаш вола саг, нийса Ӏакъидат долаш вола саг, цӀаккха а дийна шийна хьатӀадоагӀаш долаш дола рузкъан дукхал дий, дукхал цифраш йий, цу цифрах тийша хургвац из. ХӀана аьлча хила йиш йолаш вац. АллахӀа мел кӀезига шийга рузкъа дале, АллахӀа шийна беркат дарга хьежжа цу рузкъа, цох мара шийна пайда хургбоацилга ха деза. Мел кӀезига шийга рузкъа дале, АллахӀа цох цунна беркат ца дой, шийна цох беркат хургдоацилга ха деза. Из дог тийша хила веза АллахӀаца. ТӀаккха хьарам рузкъа доаккхаш волаш вола саг, сацаласташ цу рузкъа, цох тӀаветташ волаш вола саг, тешам бе безза АллахӀах тешаш вац из саг. ХӀана аьлча цунна хет, ший рузкъа ше бе доалл цунна хет цунна, АллахӀага доалл цунна хетац цунна. Тахан бусалба дина хьо валар, ламаз, марха а, маьждиге хьо вахар а, Ӏа доккхий къамаьлаш дувцар а, со хьанехк ва, со чӀоагӀа ва Ӏа алар а хьахулаш дац. Даьла динах воагӀаш вола саг эггара хьалха, Фудайл ибн Ӏияда аьннад из. Динах воагӀаш вола саг, ахьлу сунна, Даьла Элчан суннат тӀа ва со яхаш вола саг малув аьнна аьлча, аьннад цо, ше Ӏаш болаш бола кхача ший гийгача фу Ӏаш доал, из лорадеш волаш вола саг ва из аьнна аьлар йоах Фудайл ибн Ӏияд яхаш волча боккхача имамех имамо. ХӀана аьлча, из хьаьнал кхача лорабеш волаш вола саг, хьаьнал рузкъах, рузкъа доаккхаш хьарамчох лоралуш волаш вола саг мара, бокъонца Даьла Элчан суннат тӀа ва со, Даьла Элчан новкъа тӀа ва со аьнна, ала йиш йолаш вац из. Из мара ала йиш йолаш вац, иштта ва со аьнна. Цудухьа дийна тахан базарашкахь наха леладеш долаш дола гӀулакхаш, е масала дийна кхалнах бахьан хьалахь. Тахан еррига дийна базараш интернете гӀолла я-кх тахан наьха, интернета чу гӀолла. Из ший базар мехаллехь кхалсаго, маӀасаго а, шийна тӀадоагӀаш долаш дола рузкъа, из ший рузкъа дебаде цох реклама хьа ца деш хӀама дац. БӀеха мел йолча роликаш йоахаш дийна рекламаш е баьннаб нах тахан. Тахан кхалнах хьажалахь, кхалнаьха барзкъаш доаккхаш йолаш йола хӀамаш, хьалахь, царна репосташ еш ба маӀа нах ба яхаш болаш ба нах интернете чу баьнна. Конкурсах участвовать деш вах со яхаш. Эсала хӀамаш. Во маӀа нах оал царех, хӀана аьлча дӀа а ваха рузкъа даккха вӀаштӀехьадалац цунна. ХӀана аьлча, рузкъа даккха ший таро тоае, ший хӀама тоаде вӀаштӀехьадалац цунна. Цу эсала наькъа тӀа гӀолла ма дар. ТӀаккха дийна бӀеха мел йолаш йола роликаш Ӏочуоттаеш. БӀеха мел йолаш йола роликаш, царна тӀа гӀолла рекламаш еш. Шоай товар дика мехалдаккха аьнна цхьацца дийна кхалнах Ӏоотта а беш, царна съёмкаш йоахаш, царна сурташ доахаш. Укхунна тӀаювхаш йола хӀама дика мехалла йоалаяр чӀоагӀа хоза дегӀ долаш саг я ер яхаш. Цу кхалнаьха, цу кхалнаьха фитната тӀа гӀолла базар еш йолаш йола кхалсаг, ва бусалба йиш я яхаш йола саг, ва хьиджаб тӀаювхаш я со яхаш йола саг, ва фу аьнна дийна, мала хьаьнал рузкъа да Ӏа чухьар, фу аьнна дийна, АллахӀа хьалхашка жоп дала йоал хьо, доаккхаш долаш дола рузкъа, цох уйла е езий цу кхалсаго. Ӏа тӀаювхаш йола хьиджаб, Ӏа деш долаш дола ламаз, хьа багара хьааравоагӀаш йолаш йола бусалба наьха жаргонаш, субхьаналлахӀ, машааллахӀ яхар, фу пайда ба цунга, нагахьа санна хьарам хӀама наха юкъе доаржадеш, хьарам гӀирс наха юкъе боаржабеш, хьарам наькъа тӀа хьай товара реклама еш, хьарам кхача Ӏочубожаш йола кхалсаг, мала Даьлах кхерар да хьа дегӀацара дар, цох уйла е езий. ШоллагӀа да маӀа нах, къонахий, тикашка дийна дӀаоттабу кхалнах дийна, дика товар мехалдоаккх акхар яхаш, цхьа хоза саг я ер, цхьа товш саг я ер, аьле, кхалсаг ара а яьккхе. Телефонаш йохка тикаш уж яле а, кхыйола тикаш уж яле а, моллагӀа тикаш, кхалсаг ара йоаккх. Фу леладу оаш аьнна аьлча дийна, кхалсаг оттаеш дика мах хул, хӀана аьлча кхалнах болча дика хьаух кегий нах. Базар дика товс кхалсаг оттаеш. МаӀа саг Ӏооттаваьвар аз, кӀаьнк Ӏооттаваьвар аз, воккха саг Ӏооттаваьвар аз, мехалъяьннадар са телефонаш. Из фу къамаьл да? ТӀаккха хьарам деций из рузкъа? ТӀаккха хьо маьждиге вахар хьо, е масала дийна хьо марха Ӏолоардар, е масала дийна кхы дӀахо долаш дола хӀамаш, дина хӀамашка модни долаш дола хӀамаш Ӏолеладар. Из кхоачам ма бац дийна, наха юкъе товш дола хӀамаш цхьа. Наьха прихоть тӀа товш долаш дола хӀамаш Ӏолеладаьдар аьнна, цхьа модни долаш дола хӀамаш, кӀеззига долаш дола, наха юкъе модни долаш дола суннат Ӏолеладаьдар аьнна, е наха юкъе модни долаш дола дина белхаш Ӏолеладаьдар аьнна, е наха юкъе тахан модни долаш дола, динца долаш дола къамаьл Ӏодийцадар аьнна, из кхоачам ма бац, Ӏа Ӏочубожаш бола кхача хьарам хилча. Из бахьан долаш Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, моллагӀа хьарам рузкъах, из хьарам рузкъа Ӏочудиа, сага дегӀа хьалата долаш дола дулх, النار أولى به, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цун из дулх дӀада, из цун дулх догде, жожагӀатен цӀи хьакъ долаш я-кх, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из фу яхилга да хой хьона? Из Ӏа хьарам рузкъах хьабаь болаш бола кхача, хьарам рузкъах хьа дегӀа хьалата долаш дола хӀама, жожагӀатен цӀерах даг ца дагаш даргдац хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цох кхера веза бусалба саг. ХӀана аьлча, ший рузкъа, ший вахар, ший Ӏоажал АллахӀа бе йолга ха деза цунна. Цу тӀа дийна из да вайга Элчано хьийхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, фусам-нана хиннай Умму Хьабиба яхаш. Цу Умму Хьабибато, радияллахӀу Ӏанха, цхьан дийнахьа яхаш аьлар йоах: اللهم متعني بزوجي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي أبي سفيان. Хьа веза хинна вола Даьла, укх дунен чура са рузкъа дебаделахь, аьлар цо йоах. Са фусам-да Даьла Элчанца яхар, цунца рузкъа дехделахь са, са да Абу Суфьян, Абу Суфьяна йоӀ я-кх из. Са да Абу Суфьян а, وبأخي معاوية, МуӀавият, са воша а, цу кхаь къонахчунца аз укх дунен чу дуа долаш дола рузкъа, царца аз йоаккхаргйолаш йола Ӏоажал яхъелахь са, аьнна, дуӀа даьд йоах Умму Хьабибато, пайхамара фусам-нанас. Цигача Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, ший фусам-нанага: «إنك سألت الله لآجال مضروبة». ХӀанз Ӏа дийха долаш дола хӀама, АллахӀагара Ӏа дийха долаш дола хӀама, АллахӀа хоадаяь, хоадам баь увттаяь йолаш йола Ӏоажалаш яр хьона, из рузкъа дар хьона АллахӀагара дийхар, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха: «وأرزاق مقسومة», АллахӀа уже дийкъа, йистедаьнна, чакхдаьнна долаш дола рузкъа дар Ӏа АллахӀагара дийхар, аьлар цо йоах. «ولا يعجل شيئا منها قبل حله», лакхаволча Дала из хьахиллалехь, лакхаволча Дала из ший теха йолаш йолча ханал хьалха хӀама хьалхадоаккхаргдац хьона, «ولا يؤخر منها شيئا بعد حله», е дийна Дала ший оттаяь йолаш йолча ханал хьа рузкъа, хьа Ӏоажал, хӀама тӀехьадоаккхаргдац хьона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «ولو سألت الله أن يعافيك من عذاب في النار وعذاب في القبر لكان خيرا لك», аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏа АллахӀага дуӀа деча хана: «Хьай веза хинна вола Даьла, жожагӀатен цӀерах хьалхайийтта со, каша Ӏазапах хьалхайийтта со», аьнна, Ӏа АллахӀага дуӀа даь даларе, из дика дар хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, хьо сагот де дезаш яц, лакхаволча Дала хьайна яздаь долаш дола рузкъа сагот де дезаш яц хьо. Дала хьайна оттаяь йолаш йола Ӏоажал сагот де дезаш яц хьо, лакхаволча Дала ха теха я хьа Ӏоажал. Лакхаволча Дала хоададаь Ӏадала да хьа рузкъа, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из Ӏоажал шин тайпара я из, лакхаволча Дала хоадаяь, оттаяь я цхьайолча Ӏоажал, вӀалла хувцаргйоацаш. Цхьайолча Ӏоажал лакхаволча Дала вайгара леладеш долаш дола, вайгара легаш долаш дола бахьанашка хьежжа, муӀаллакъ йолаш я, цу бахьанах хетта я. Из бахьан долаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ший рузкъа совдалар, ший рузкъа дебадалар дезаш волаш вола саг, йоах пайхамаро, иштта дийна ший Ӏоажал Дала яхъяр, ший дунен чу йоаккхаш йола ха укх дунен чу яхъяр дезаш волаш вола саг гаргало хотташ хул из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из ши хьадис хьа ма хезинге, бусалба саго уйла ю: Даьла, цхьан метте лакхаволча Дала из Ӏоажал хоадаяь я ма йоахий Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀча метте, нагахьа санна гаргало хотташ хьо вале, лакхаволча Дала рузкъа совдоаккхаргда хьа, иштта дийна лакхаволча Дала Ӏоажал яхъергья хьа ма йоахий, аьнна, аьлча, цох жоп деннад Ӏаламнаха: из Ӏоажал яхаш йола хӀама шин тайпара я из: القضاء المبرم я цаӀ, القضاء المعلق я шоллагӀа яр. القضاء المبرم малагӀа я хьона, аьнна, аьлча, хадда чакхъяьнна дӀаяздаь латташ йола Ӏоажал я из, лакхаволча Дала цкъаза хувцаргйоацаш. ШоллагӀа яр я муӀаллакъ йолаш йола Ӏоажал. Из малагӀа я хьона, аьнна, аьлча, лакхаволча Дала цхьа дола хӀама язду ший лаьнта тӀа. Масала, дийна укх дунен чу цо доахаш долаш дола шераш язду, 60 шу доаккхаргда цу саго укх дунен чу, аьле. 60 лет доаккхаргда цо укх дунен чу, аьле, дӀаяздаьд цунга Дала. Из дӀаяздаь латт. Бакъда лакхаволча Дала цу юхе яздаьд ший малейкашка кхел Ӏояздеча хана, нагахьа санна цу саго е бахьан дой, масала, гаргало цо хотте, кхы а, масала, 20 шу Ӏотохаргда оаш цунна, аьнна. Иштта хул цхьайолча Даьла кхел. ТӀаккха из бахьан цо хьа ма динге, лакхаволча Дала цун Ӏоажал совйоаккх. Из яхилга да из. Из бахьан долаш вайна ха йиш яц Даьла кхел, мишта я вайна ха йиш яц, из Даьла кхел вайна йовза йиш яц, из къайле я, АллахӀа шийга йита йолаш йола къайле я из. Из бахьан долаш Даьла рузкъа, Даьла Ӏоажал шийна тӀа Дала соцаяь йолга дог тешадеш хила веза бусалба саг. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «لو أن ابن آدم فر من رزقه كما يفر من الموت لأدركه رزقه كما يدركه الموت», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Адама тӀехье, адам да-кх из, моллагӀа долаш дола адам шийна тӀадоагӀаш долча рузкъах из вадвелча, йоах. Масала, вадвена ва-кх из, из рузкъа дезац сона, аьнна, вадвоал из рузкъах, шийна хьатӀадоагӀаш долаш дола рузкъах из вадвелча, водлургвацар из цох, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из вадвелча, кӀалхарваргвацар из, йоах. Дала цунна яздаь долаш дола рузкъа цу сагага дӀакхоачаргдар шоана, йоах, из ший рузкъах вадача кхы меттел, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из сенах тара да хой хьона, йоах Элчано. Из тара да хьона, йоах цо, валарах вада гӀерташ волаш вола саг вий, цу валарах вада гӀерташ волаш волча сагах тара ва из, йоах. Мел чӀоагӀа из цу валарах уде, из валар тӀакхоаччийна, йоах. Из мо лакхаволча Дала шийна яздаь долча рузкъах вада гӀерташ волаш вола саг, цу рузкъах водлургвац шоана, из рузкъа тӀакхувргда цунна, тӀехьакхувргда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха сагот де дезаш вац из, яхилга да из. Из ший къел шийна тӀаяр саг кхерар дий, цу рузкъах саго сагот дар, цунна ха деза из шайтӀагара долга ха деза цунна. ШайтӀо готта ва саг цу рузкъах сагот дайташ цунга. Я къе ва-кх со, хӀанз къе ва саг, ва-кх со, аз рузкъа ца доаккх яхаш, моллагӀча наькъа тӀа из рузкъа хьадаккха гӀерташ, эггара хьалха цу шайтӀо бусалба сага еш йолаш йола кийле из я. Хьарам рузкъага из дӀакхоачача хана, эггара хьалха шайтӀо фу ду хьона, аьнна, аьлча, сагот дайт цу сагага, хьарам да, хьанал да къоасталалехь цо. Сенга сагот дайт цо цунга? Сагот дайт цо цунга, рузкъа мичахьа дахьаргда хьогӀ аз яхаш долаш дола сагот цо дича, цигача дийна лоац цу шайтӀо из. ТӀаккха уже хьарам хӀама ма тӀанийс хӀу цо, цул тӀехьа дийна хьарам хӀама хьадайт цо цунга. ХӀаьта Дала йоах Къуръан чу: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء», йоах лакхаволча Дала. ШайтӀа да шоана, йоах, шуга амар дар, шайтӀа да шоана, шоана даг тувсар, йоах Дала. Къел шоана даг тувсар шайтӀа да шоана, йоах. Даьла, ер хӀама аз дой, къелургва со. Даьла наькъа тӀа аз сагӀа лой, къелургва со, рузкъа эшалургда са. Е масала, ваха-ваха аз ер хӀама ца дой, рузкъа тоалургдац са яхаш, даим шоана къел даг тувсар шайтӀа да шоана, йоах лакхаволча Дала. Иштта дийна бӀеха хӀама даг тувс шоана цо. Цул тӀехьа цу шайтӀо фу ду? Дала йоах дийна, во хӀама даг тувс цо шоана, йоах. Во хӀама малагӀа дар да? Хьарам дале, хьанал дале, вале дийна, ер хӀама хьадаккха хьайна, къоастадеш. Е техка деза цунна хьадаккха, рузкъа да хьона ер, Ӏа хьадаьккхар хьа да хьона яхаш, иштта бӀеха мел долаш дола хӀама шоана даг тувсар шайтӀа да шоана, йоах лакхаволча Дала. Цудухьа дийна пайхамаро вайна оттадаь долаш дола хӀама, вай бӀаргашта хьаллашка вай Ӏодиллача, хӀанз пайхамаро вайга аьнна долаш дола, вайга даь долаш дола васкет, вай бӀаргашта хьаллашка Ӏодиллача, вайна цу рузкъанцара хӀамах сагот ца де, цу рузкъанцара хӀамах дог паргӀата, син паргӀата вай хила кхоачам болаш дош да Элчано вайга аьннар, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах: «من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة», йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьавола саг вувц пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш дола къематди хьалхадаьккха, къематденца йолаш йола уйла ший хьалхаяьккха волаш вола саг вий, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Лакхаволча Дала цу сага дог даьхий дергда, йоах. Рузкъанца хоттаденна долаш дола хӀама дог даьхий дергда цунна, йоах, кхоачам бергба цунна Лакхача волча Дала, яхаш да ший рузкъах. «وجمع له شمله», укх дунен балхаш Лакхача волча Дала гулдергда цунна, йоах, дунен болх гулбаь, цун кегаденна латташ долаш дола хӀама хьатоадергда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وأتته الدنيا وهي راغمة». Ер дуне яхаш долаш дола хӀама дий, цунна хьакарадоагӀаргда хьона, йоах, цунна мутӀахьа хинна, цунна кара дена хьаоттаргда хьона, йоах, иштта волаш вола саг. То есть, къематденга дог доахаш, къематденца уйла йолаш вола саг, Лакхача волча Дала дог даьхий дергда цунна, ший рузкъах кхоачам байтаргба цунга Дала. ШоллагӀа дийна Лакхача волча Дала цун кегаденна долаш дола гӀулакхаш тоадергда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. КхоалагӀа, Лакхача волча Дала ер дуне карадерзадергда цунна, йоах, ший кара хӀама доацаш. «ومن كانت الدنيا همه», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ну, дунен тӀехьа а ваьнна, дуненца мара кхы бала боацаш, дунен хӀамаца мара кхы уйла йоацаш волаш вола саг, «جعل الله فقره بين عينيه». Из дӀа мел хьежача метте бӀаргашта хьаллашкара дийна къел дӀайоаккхаргьяц цунна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакхача волча Дала цун дӀа мел хьежача метте шин бӀарга юкъе дийна къел, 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 из бӀаргаяйтаргья цунна, йоах. Валлахьи, хьакхана ваьнна ца воалаш из. «وفرق عليه شمله», Лакхача волча Дала цун дунен балхаш кегадергда цунна, йоах. «ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له». Из мел дола хӀама сагот даь, из мел дола хӀама веха-веха, цу рузкъах из кхийстача, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чу Лакхача волча Дала цунна яздаь долаш дола рузкъа мара яхар хьа а кхоачаргдац цунга, йоах. ТӀаккха цу мо хӀамах дийна саг тешаш воацаш, ший дунен хӀама а кӀалдуташ, ахарат ди а кӀалдуташ, саг дӀавахача, хӀара дӀакхаьчачул тӀехьагӀа мала ахарат ди тоадалар хургда цунна, мала метте дийна из къематди тоадалар хургда цунна. Цудухьа адамий хьаькъалаш иштта да тахан. Адамий хьаькъалаш мишта да хьона аьлча, шийгахь долаш дола бахьанаш дий, ший бе доалаш долаш дола хӀама дий, цох тийша да адамаш тахан, дукхагӀа долаш дола адамаш иштта да бусалба нахах. ХӀана аьлча, Даьлаца дог хоттари, цу АллахӀага дог дахари кӀезига хилар да из, Даьлацара иман, Даьлацара Ӏакъидат гӀийла хилар да из. ХӀана аьлча, АллахӀацара уйла во хилар да из бусалба сага. АллахӀацара уйла во хила йиш яц бусалба сага. ХӀана аьлча, Лакхача волча Дала Элчанга гӀолла вайга хьаьннад: «أنا عند ظن عبدي بي». Со сай лаьна хеттача беса хургва со, йоах. Нагахьа санна сох цо дика уйла йой, со дика хургва цунцара, йоах Лакхача волча Дала. Нагахьа санна сох цо во уйла йой, со во хургва цунцара, йоах Лакхача волча Дала. Цудухьа укх дунен хӀамашта тӀагӀолла да, укх дунен балхашта тӀагӀолла да, шийна паргӀато лехаш волаш вола саг, укх дунен балхашта тӀагӀолла да мара, кхы Даьлаца уйла йоацаш волаш вола саг, из чӀоагӀа во лаьрхӀа ва. Из бахьан долаш йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم, Лакхача волча Дала готта варгва из укх дунен чу, йоах. Цо мел чӀоагӀа мара сагот ца дарах, цу дунен хӀамах, Лакхача волча Дала из дуне кхоачаргдац цунга, йоах, цунна Дала яздаьр мара. Яздаьчул совгӀа цунна хӀама кхоачаргдац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, мел дукха цо къахьега. Кхы меттел саг йоалаеча метте, хьажал, саг йоалаеча метте, кхы меттел рузкъанца хоттаденна долаш дола хӀамах харц дог тешаш долаш ба дукха бусалба нах вайна юкъе. Хьажал, саг йоалаяр яхаш долаш дола хӀама, саг йоалаеча саг къелургва аьнна хет сага ший. Е масала дийна, укхун зӀамсаг ва, кхийна дӀаэтта латташ. Дас-нанас санна саг йоалаяйтагац. Е дас-нанас санна саг йоалаяр тӀехьатетт, цхьа йоккха таро хьахиларга хьежаш бахаш. Укх сахьате ваьхий хинна из. Цул тӀехьа дийна цу цӀенош де фусам я. ТӀаккха дийна саг йоалларгья яхаш, 40 шу тӀехьа ваьле хила вагӀаш хул саг ца йоаллача сага. Из сенна кхераш ва хой хьона? Из хьежаш ва ший рузкъа совдалар кхераш ва из. Е масала, ший саг йоаллачул тӀехьа: «Даьла, санна еза сона саг», йоах цо. ХӀана аьлча дийна из лелае еза, из кхаба еза. Сога рузкъа дац, сога таро яц. Саг йоаллача, яхий вусар кӀалвусаргва со, йоах цо. Из бусалба динца кхетам ца хилар да бусалба сага. ХӀана аьлча хьал Абу Бакр Сиддикъа фу йоах, رضي الله عنه: «أطيعوا الله فيما أمركم من النكاح», йоах цо. Шо АллахӀа мутӀахьа хилалаш, йоах, лакхаволча Дала шоашка саг йоалларгахьа даь долаш дола амарна мутӀахьа хилалаш, йоах. «ينجز لكم ما وعدكم من الغنى». Лакхаволча Дала шуга чӀоагӀо яьяр. Дала йоах шоана Къуръан чу, йоах цо: «فإنه قال: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم», йоах лакхаволча Дала. Саг йоаллар дувцача метте йоах ер Дала: нагахьа санна из марсесаг, из маьре яха йолаш йола кхалсаг е, саг хьайоаллаяь волаш вола из зӀамсаг е, нагахьа санна уж къе бале, йоах Дала, цу никахьаца, саг хьайоаллаярца, из кхалсаг маьре яхарца лакхаволча Дала бӀаьхий баргба уж шиъ, йоах Дала Къуръан чу. А из да Дала Къуръан чу хьаяхар. Цох ца тешаш мишта хул бусалба саг, ванна ва, Дала Къуръан чу хьааьнна долаш дола хӀама? Мишта хул из Дала Къуръан чу хьааьнна долаш дола хӀама ца тешаш мишта хул из, субхьаналлахӀ? Абу Бакр Сиддикъа йоах: АллахӀа мутӀахьа хила, йоах, цу саг йоаллара гӀулакхага, АллахӀа шу мутӀахьа хуле, лакхаволча Дала ший Къуръан чу, укх аятага яь йолаш йола чӀоагӀо чакхйоаккхаргья шоана, йоах, АллахӀа ший чӀоагӀо юхайийтаргья шоана, йоах. Лакхаволча Даьла камаьршо чӀоагӀа я. Лакхаволча Даьлага долаш дола рузкъа цӀаккха эшалуш дац. Лакхаволча Дала вайна луш долаш дола рузкъах цхьаккха хӀама эшалуш дац, яхар да из. «والله واسع عليم», яхар Къуръан чу Дала яхаш дар. Цудухьа йоах Абу Бакр Сиддикъа: АллахӀа мутӀахьа хила саг йоалларгахьа, лакхаволча Дала ший чӀоагӀо чакхйоаккхаргья шоана, Дала рузкъа дебадергда шоана, йоах, саг йоалларца. Ибн МасӀуда йоах: нагахьа санна хьо къе вале, рузкъа доацаш, рузкъа ийша хьо вале, «التمسوا الغنى في النكاح», йоах. Саг йоалларгахьа лахалахь из рузкъа, йоах, саг Ӏа хьайоалле, рузкъа хьакхоачаргда хьога, йоах. Из фу аьлча да хой хьона? Из яхилга дац, яхий саг йоалле, яхий саг Ӏа йоаллача дийна ваьхий хургва яхилга дац. Из материальни хӀама да. Опять же дийна, цу тӀа да дукхача наьха хьаькъал дийна: яхий саг хьайоалларгья аз, тӀаккха ваьхий хургва со, яхаш. Из дац ваьхий хилар. Цига дувцаш долаш да ваьхий хилар, малагӀа да хьона аьлча, эггара хьалха Дала йоах хьона Къуръан чу: нагахьа санна саг йоалаеш вола зӀамсаг е маьре йодаш йола кхалсаг, нагахьа санна уж къе бале, Дала баьхий бергба уж, аьнна аьлча, лакхаволча Дала цу метте хьона еш йола чӀоагӀо я из. ШоллагӀа дале, Дала хӀара дегӀа тӀа оттадаь долаш дола рузкъа да товр вай ма аллара. Из рузкъа нагахьа санна цхьан фусаме цхьа дегӀ дале, цхьан дегӀа оттадаь долаш дола рузкъа чугӀоргда цу фусаме, яхилга да из. Нагахьа санна ши дегӀ из дале, кхалсаг, маӀасаг, шин дегӀа Дала оттадаь долаш дола рузкъа чугӀоргда цу фусаме, тӀаккха дебадалар деций из рузкъа? Дебадалар да. Цудухьа йоах, дезал хьахилар кхераш бах, годами дийна дезал, дезала лоралуш дийна, хаттараш хетташ дийшача нахага дийна. Иштта дийна дезал хьахургволаш долаш дола бахьан де мегадий? Е кхераш хьахинна долаш дола из бер дӀадаккха мегадий, яхаш, субхьаналлахӀ. А фу леладу аьнна, фу де доахк шо из дӀадаьккха? Е лораш дийна противопоказани яь хӀама да шоана? Е кхалсага зе хургда аьнна хӀама да цига, аьнна аьлча, а, иштта дезалхо везац тхона, дезалхо лелаве аьттув бац тха. Ай, лакхаволча Дала цу дезалхочунна рузкъа деннад АллахӀа. ВаллахӀи, цу наьна кера чу из дезалхо воаллача хана, Дала цунна са Ӏочудоллача хана цунна рузкъа Ӏооттаду. Из дезалхо хьа фусам чу чуваьлча, кхоалагӀа дегӀ да из хьа фусам чу Ӏокхетар, яхилга да из, лакхаволча Дала кхы а хьа рузкъа хьадебаду, яхилга да из, цу фусамара рузкъа Дала кхы а чӀоагӀа совдоаккх, яхилга да из. Цох тешаш хила веза бусалба саг, тӀаккха дийна нийса хургда цун дуне, нийса хургда цун ахарт, нийса хургда цун динцара хӀама, нийса хургда цун. ТӀаккха син паргӀата хургва из, вӀалла сагота де дезаш дац цо. АллахӀа тийша хургва из, тӀаккха Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم, цу хӀаманца даькъала хургва из. Лакхаволча АллахӀа нийса долаш дола дин кхетаде, цӀена долаш дола, хьаьнала долаш дола рузкъа тӀакхе а, хьарамча хӀамах лорадала а, АллахӀа аьннача беса цу рузкъанца хоттаденна долаш дола хӀамах теша а, лакхаволча Дала иман, товфикъ лолда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.